Sana, tuda ku ini, pagkaun sin anak sapi ini. Kimayug laung hi Catherine ini. Way na makumayug. Maamat, mapipikat ba ini? Way, kiyukuti-kuting ku. Catherine ini. Ina ba kaw kunu' man kaw pakaunun? Sungit aku, di' ba kaw magkaun yamun kaya kuwan ku ini? Mangini, wa, kimaun na kaw. Nakaun na kaw runan. Muna-muna mangluluka. Maray' nakakaun silupin. Di' da pakaunun dumagan. Dumagan nunu ba ini? Amu sa ini pagiyanun, mangpalingkurun, dayang. Kaw, ha, pagpatambuk kaw. Katung ku na Inda Putli, bati' palukut tabukun na bayad ulgan. Biya' na in kayug mu, di' na kaw yan magkaun. Tumaka, muna-muna, nakaun tuud silupin. Biya' mat laung yan, mang nakaun silupin, na asal sa biyahun. Kalu-kalu yaun na Inda Putli. Dayn ha jaliyun, latu sa tukad dimun. Panu na nganduk, kailu sa isab, in luya-luya ku ini kailu. Ini na laung pagkasuwatun. Andu', biya' sa aku ini biya' lanu-lanuan. Biya' mahalga na in luya bihaun ini. Mu di' ayaran in pangiyanum-pangiyanum mu, mura ini biya' kaput balis, laung sin maas-maas. Uy, dayang. Pila kilu hangka, pila sin hangka kilu? Yan na laung na manga aku. In kiluhan na in hangka na mapila sin. Ay, nakita'-kita' ku kunu' in tubu ku yaun, bang biya' mapatut na pilaan. Patarbisun ku ini, dahun ku ini madtu pa kuwan timbangan yaun. Kalu-kalu sambian bisan da ku mama' hansipak dahay. Astag, hanaan na, naisu na nakapangukut ha lawm sin pangiyanum-pangiyanum ku ini. Ay, kaw na. In karahun-dahunan ini, ini na bulakay. Na sapi' na ini Ambutung. Ay, yari pa in hambuuk, piyaguturan. Na Ambutung na in tagkahinangan ha ini. Nakabisa-bisa na hi Ambutung ini. Kili-kili, lanu-lanuan ku biha ini. Piyara rayaw ku biya' pag ini ayura-ayura ku sin tubu-tubu ku ini. Ipakaun pa kasapi-sapian niya. Ay, di' kakitaan ku yan Ambutung yan. Kasuwa-suwaan na tuud ini. Manga bila bisan ini ayad-ayaran pa di' na ha ini. Larakun pa sin sapi', di' pagkita'-kitaun yan in pangiyanum ku ha lawm ini. Ay, kaw na. Ay. Ana, tiyuran niyu hukutan. Ay, yari pa in katay-tayan, ha? Ay, kaw na, mat. Anu ku anan tuud in pangiyanum-pangiyanum ku ha ini, amura ini, biya' kaput-kaput ini, pag-ubusan mu pa ini. Matali panghukutan. Pa, di' na dayang ini, way na. Miyagad na kalaas, liyan na. Piyaghuwat-huwat aku. Laung niya tawagan da aku. Sibu' da liyan, hinda Samlani, amura diyupang da aku. Way ra nagguwa' mari da Samlani, di' da mahuwat-huwat katan. Kalu-kalu yaun ba hi Inda Putli. Kalu-kalu yaun da hi Inda Putli, rin duun ha lugal-lugal niya. Na, nabati' rin na bay mati anu niya ini, madulaw. Malabung na laung na, kalu-kalu ini, amu na ini. Pangayuun ku kan Inda Putli, mangini kapangusud na, amura ini, kuwan na mahipagkuwan na pa sin manga sapi'. Kalu-kalu yan na hi Inda Putli han. Kasuwa-suwaan tuud hi Ambutung ini. Hangka da sila ini kan Ina Dayang, pangukutan nila in pangiyanum ku. Isu in nagtawag. Oy, dayang anak, ay, natapakan siya sabut. Mayta'? Mayta' mu piyangukutan in lawm sin tubu ku ini, hangka da kamu kan Ina Dayang? Wayruun, didtu aku malayu', kita' ba in kakaun sin sapi' ku ini, ha? Kita' in bukti, ay in bukti sin tay sin sapi' mu. Kan mari kan Samlani. Tuud yan. Bukun na kita', bisan in kakaun sin sapi' ku, yari ku diyan, di' ku sa' hipagpangukut pa biya' yan. Na mayta' ini, kiyauli ka, tubu-tubuhan ku ini. Inda Putli, sadtu, pasalan sin amin, maksud ku mari adlaw yadtu kami kay Samlani, sa' diyupang aku hi Ina Dayang ini, nagtatagad aku sin tawag. Di' da maingat tumawag, liyan ba, miyagad da kalaas. Asal bang hi Ina Dayang yan. Bisan di' na aku, ya, kalan da aku han. Na, kuwan, ini tabang aku, pasalan sin kiyasukatan aku ini ulgan, magpaasawa aku anak. Na sakali? Sa' awn yaun sapi' ku, dahun ku magbichara hi Ina Dayang, iban niya aku mati, pakita' ta. Amu na hi kuwan? Amu na in biya' dungug ku ngan yan hi kuwan, hi Catherine. Hi Catherine, yaun. Na ini Daniel, awn na. Biya' inum ku sa' awn, kuwan, ini buswak. Kalu-kalu tumabuk na. Na, kuwan, bang kaw magpainum haun, kuwan in painuman, lanit. Lanit? Lanit. Na, iban in nakita' madtu, ha? Na, kuwan. Kailu sa sabi, kayna ku pa sa ini piyagproblemahan ku in katubu-tubuhan ku ini, piyakaun sin sapi'. Na, ikaw in kiyalawgan na. Pahala mu na. Sari na, nasu na kita, iban na, iban na, iban na. Bang bukun naman sa. Ayaw in sapi', ha? Kita' ba? Amu na kay ini, Catherine. Ay, Catherine, amu na sa. Biya' na aku, balaw silupin. Andu', kailu sa isab. Na, marawa jara, bang tabukun. Di' da kay ini pagsangun bulan. Di' da san. Kuwan, menopause na san, di' da kan Ina Dayang. Kita' ba, ubus na sa' kan Ina Dayang. Ay, kaw nan. Kita' ba, oy. Kita-kita raun, wala kita diyungug Ina Dayang. Hangkan na, ha? Gusto sang kay Ina Dayang, ay, ha? Na, atu da, atu da turawa ini, style ha ini. Na, iban ini. Angka kita kalaka' na tud kay Ina Dayang. Kita' ba kaw mabulbul, ha? Nakarakbud na sang kay Ina Dayang, nanunugtug. He. Nawa', nawa' kaw isab. Katumbung na ba tud kay Ina Dayang? Angka buhuk-buhuk na kay Ina Dayang, ha? Namang kita makadtu, bukun na kaw magiyan, ha? Di' tabukun, gaman iban na mu aku magdiskarte. Nahun, anu, kailuan mu ku naman, sabab mura, anu, kailuan. Na tumangu da sa umatlian na. Na, sung na kita. Mangaw dapat bisan ka. Pa, karun ta na. Di'. Taulian na tau masa. Amu sa ini piyanan mu din itu di' mauga'. Amu na sa. Sin awal jaman, sin huling jaman, hi Ina Dayang lugay na bituanan, in baran iya ayaran, way na piyagkasuukan, way na piyagkasagiran. Nagpakaun ipatan dayang sin kamanuk-manukan. Aduh, yubus dayang agad. Yubus ima, way na patuku. Kiyawa' da hi Inda Putli kay na Bilkis. Amu ini biya' makaulung, mag-ipatan kaw biya' ha ini, wayruun da dayang kapinunsit tau. Hangkan na man kaw tau, tang biya' na ini mahudit. Kaun na in pangalta' mu. Pama kapatu-patu, hangkan manuk-manukan, hingas na aku. Katung ku kunu' in, astaghanaan bat. No, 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 bukun no. Unu ini kan Ambutung ini, bukun maraw panganan. Halaman ku, piyaghukutan na, pinsaw da in manga kasapi-sapian niya mu, sapi niya kagkag na run ha ini. Na bang ini makari, agad ku kapamungan na isab sin bukun maraw. Maghukut sin sapi niya kagkag duun ha ini. Pero na mari kaya amuhan. Kita' ba kaw? Oras kaya nakakuha, Catherine. Makaragbus na tu, di ba, in sapi'? Ansa. Ha? Ayaw na. Tabukun. Ah. Ah. Uy, bes kaya na makukuru, Catherine. Bukun kaw mag-ini, background lang mu di' tabukun, gaman tabukun. Awa. Assalamualaikum. Salam. Waalaikumsalam. Na, ay, sapi' mu ba? May takaw ray di magpapulag sa simbula u gusi sapi' mu. Ay, napatay mu, ay, pagpangaunug sin manuk-manukan, amun adlaw yaun kiyari niyu aku kay na Bilkis, ha? Pagsayu-sayu kaw, bukun sa ini tay sapi' sina. Ah, kita' mu na ini. Kita' mu na ini. Kasamlani. Aw, kasamlani. Na, magpaplak. Kasamlani. Magpaplak ku man. Unu na sa bisik na mulkan yan. Manukut na isab kaw, wayruun na utang ku. Bukun, yan, pagkun. Kana, kana ka mu pa tu. Buna-buna na bituanan. Unu ba ini? Piyapagwat-wat mu hadja aku sin tawag mu, laung mu tumawag kami na. Lian na. Amu pagulgan, pagubus. Na, kaya na magpamagulgan, ka na ba aku ini niyari? Nagtatangan aku, isab si Maricol, okay na, ikaw karimaan kaw balik. Na, yan na aku kan Putli. Na, mali ka na, wayruun. Sana magkuha na kami. Na, inagi hi Putli, bat miyadtu aku, ulu ku sapi' ku, unsung ku ipang, unsung sa Maricol, kuritay mu, manga sapi' mu, insu, batingan. Hi Catherine. Hi Catherine. Hi Catherine. Amu, oh, malaggu' sa matambuk. Idagbusan, ay. Idagbusan, matahay ku, ay. Angkaragbus nindu si kuan niyu. Kita' ba? Sik na mukha niyu. Na, bang mu ini tabukun na, ampa mu aku ini, di' da pahal ka antud, amu na ini pagbayad ku kay mang kaw magulgan. Amu. Amu ini pagbayad mu? Ah, amu na sa ini. Amu na ini mapila. Bibi aku vitamin, buswak. Maray ma 5 kilo ra ini. Ada bukun sa. Mahal kay pagpararahan ka mu. Na, bisan ini sa biya' ha yan, ay mu gura. Kuan ba? Kuan ba, Ina' Dayang, ha? Makakuan na aku kaniyu. Nagdara mari kan Ambutung ini. Ay, Ina' Dayang. Makakuan na ba aku kaniyu, ha? Malingkat ba ini, in sapi' ini? Ah, kita' ba kaw, ha? In sapi' ini, Ina' Dayang. Eh, Ina' Dayang. Ay, Ina' Dayang, ay mambiya' manginatay mu. Takat kaw, ha? Ay, in sapi' ini. Biya' angkaragbus kamu. Di', bukun mu na aku lagi-lagi. Pariyan, hati, bukun mu aku jujur. Bukun, para umpa, awn may patibagul. Bukun, eh, bukun ka lagi, angkaragbus kamu. Angkalanjang, angkalanjang da. Nagulunggus ka. Tanda. Muna tani biya' na, ha? Muna sa mahal ka, na, kita' ba, Jur? Muna ka, Korea, sa kalam.